Kwanitsa. Sweetie banana. Ndimakwanitsa, kwanitsa. Sweetie banana. Ndifuna uzidandaula. Ningofuna uzimwetulila. Paja ndinavutika kufunsila. Moyo wanga uzilamulila. Baby, whatever you want, I'll do it for you. Uh-uh. My baby, whatever you want, I'll do it for you. You're my sunshine, you're my moon lover. sins. By the blood of Jesus Christ, we are healed. Oh, hallelujah. Now listen to me. No matter what has your faults, you are more than conqueror. Victory is yours. You will not die, but you will live and declare the goodness of the Lord. And people, they will know that you are serving a God of miracles. That's why I say, We are serving the God of miracle. The one who was, who is, and who is to come. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Yewo chomene, tiyeni tikhale pasi. Ngati pako mutu ukukhala. Monire mose. Nimpokererani ŵakutemweka mose mukati mchisopo cheicho tichita celebrate anniversary ya Brave na mwanakazi wake Brenda. Khalani ŵakufwasa na kumasuka, tolani gawo palipose kungakhumbika chinthowa kuti zina la Chiuta likwezgeke. Ameni. Yesu ni muweme. Mumphalirani. Yesu ni muweme. Monire ŵanyane. Pambere tindarutilire, nipemphenge kuti tiyeni tose tipereke mawoko ya ulemu kwa DJ, mnyamata wakulizga makora. One, two, three. Nipempherethu, pa nyengo panyakhe naneso yakwane ilipo, unipenjereko Kwa George. Unipenjereko Kwa George. Pa ukwati unika ukapoka cha kwa Prasumoyi Kwa George. Kweniso, tiyeni timukuŵire mawoko Brave. Naona ngatana rumetana nandi tikumanya kuvina. Kwe Brave wa Yesu. Manja mwa Brave. Ndipo sono nipemphenge ŵalembi kuti ŵatilengezere ukwati ka umaliro kuti tiyambepo mulimo withu. Church of Central Africa Presbyterian, Synod of Livingstonia, Johannesburg Presbytery, Johannesburg Central Congregation. Pharazgo la nthengwa. Brave Mazunda, mwana wa late Maclean Mazunda na Rachel Chihana, wa muzi wa Chiwara Tembo, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi, wakukhumba kutorana na Brenda Mlauzi, mwana wa Griffin Mlauzi na late Kire Moyo, wa muzi wa Byambyali, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi. Ine Muliska napima kuti ŵatoreskeke pa 6 October 2019 na nyengo ya 8 o'clock AM. Uyo wana chifukwa cha kukanizgira nthengwa iyi, wazakanifike pambere dazi na nyengo iyi vindakwane. Ndine Muliska Reverend Abi Mnthali. Uko nkulengeza kwachiŵiri. Church of Central Africa Presbyterian, Synod of Livingstonia, Johannesburg Presbytery, Johannesburg Central Congregation. Pharazgo la nthengwa. Brave Mazunda, mwana wa late Maclean Mazunda na Rachel Chihana, wa muzi wa Chiwara Tembo, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi, wakukhumba kutorana na Brenda Mlauzi, mwana wa Griffin Mlauzi na late Kire Moyo, wa muzi wa Byambyali, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi. Ine Muliska napima kuti ŵatoreskeke pa 6 October 2019 na nyengo ya 8 o'clock AM. Uyo wana chifukwa cha kukanizgira nthengwa iyi, wazakanifike pambere dazi na nyengo iyi vindakwane. Uko nkulengeza kwa umaliro, kwachitatu ndiposo kwa umaliro. Moderator. Tapulika tose kulengezeka kwa nthengwa ya Brave na Brenda. Alipo wana chifukwa? Chifukwa cha kukwana makora. Kwa mnyake akauka swanyeka kuti nindakhumbewa kaine chakuti, ayi ivo cha. Kweni chifukwa. Walipo wana chifukwa? Kwati zii, ndikuti chifukwa palije, ipo sono ni mulimo wane, ine nga Muliska, Reverend Abi Munthali, kukwatisa ukwati uwu mu zina la Chiuta Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Ipo tiyeni sono tose timilire, timchindike Chiuta pakwimba sumu iyo wasankha mama Mlauzi, Mrs. Brave, 263. Dada ŵalembi, ŵadikira mbali. 263. Awo ngasali ako majani. Ni njani angasolera kusumu, wasole yekhaso mwenekothengwa? Amwe wasole waka Brave vati. Number 263, Chitumbuka. 263? Yes, yeah. 263. Okay. Yambisana, dada Wiseman. ngumanya. Nati ngumanya. Yesu Ngwane, Yesu ngwane, kuwona nadi uchindami. Wandiwombola, wandiwombola, nadi, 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 ndoka zatozga mtima wa. Iyi ndi sumu, iyi ndi sumu, sumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, imba, yengo, agha ndi mazu, agha ndi mazu, mazu yane yitumikike, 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 Fumu yane. Ndajipereka, ndajipereka, mtima wose, mtima wose, sono wakhala mukati mwane. Yesu walimo, Yesu walimo, nadi, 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 wandilongola, kumbo, iyi ndi sumu, iyi ndi sumu, sumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, imba, yengo, aya ndi mazu, aya ndi mazu, mazu yane yitumikike, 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 Fumu yane. Ndina chimango, ndina chimango, mtima wane, mtima wane, yandikondwesa, Fumu yane. Sono nkhusangwa, sono nkhusangwa, nadi, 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 wandisungire yengo, ayi ndi sumu, iyi ndi sumu, sumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, nkhuyimba, yengo, aya ndi mazu, aya ndi mazu, mazu yane yitumikike, yitumikike, kike, Fumu yane. Kwambura kuti Chiuta wakuzenga nyumba, ŵakutokatoka waka awo ŵakuyizenga, ndipo kovwirika kwithu kuli mu zina la Chiuta uyo wakalenga kuchanya na pasi. Ameni. Tikhale kupatula ŵenenthengwa. Ŵakutemweka, tawungana muno panthazi pa Chiuta na panthazi pa mpingo uwu wa CCAP Synod of Livingstonia, Johannesburg Central Congregation, kukumanya mwanarume uyu Brave na mwanakazi uyu Brenda mu nthengwa yituŵa. Nthengwa ndi chinthu chakupatulika, yikimikika na Chiuta na kutumbikika pakuŵapo kwa Fumu yithu pa nthengwa ya ku Kana wa Galileya. Ndipo yili kurumbika mu malembo yatuŵa, ndipo yikurongora umoza wa mchindindi pakati pa Khristu na Ekleziya lakhe. Ntheura kuti nthengwa, Brave na Brenda, njakunjiramo waka cha kwambula kughanaghana chomene cha, kweni mu maghanoghano na nchindi na kumopa Chiuta na kupanikizga vikhomo vitatu ivyo nthengwa yili kwimikikira. Chikhomo chakudanga, Brave na Brenda, nthengwa yili kwimikikira wenenawene wa muyirayira, kovwirana na kusanguruskana pakati pa mfumu na muwoli. Chikhomo chachiŵiri, nthengwa yili kwimikikira kurutilizga langulo lituŵa la umoyo wa mbumba kuti ŵana awo nchihalo cha Chiuta ŵakwenera kulerekera makora mu umoyo wa Ukhristu. Chikhomo chachitatu, nthengwa yili kwimikikira kukhozga uweme wa ŵanthu, weneuwo ungaŵa wankhongono na wachimwemwe para mapangano ya nthengwa yakusungiririka mu nchindi. Mu nthengwa yituŵa iyi ndimo ŵanyithu ŵaŵiri, Brenda na Brave, awo ŵakukhumba kunjiramo. Ntheura usange walipo yumoza uyo wali na chifukwa cha kuŵakanizira ŵaŵiri aŵa kunjira mu nthengwa yituŵa iyi, wayowoye sono. Ndiposo nkhumba kumuchenjezgani mwaŵiri, Brave na Brenda, imwe kuti muzgore nga ndi umo mwayamuzgorera pa dazi la weruzgi, kuti usange yumoza wa imwe wali na chifukwa icho wakuchimanya, chakulekera kunjira mu nthengwa yituŵa iyi, walongore na kuzomera sono. Pakuti sono palije uyo wakuyowoyapo chifukwa cha kukanizira nthengwa iyi ya Brave na Brenda, tiyeni tirombe chitumbiko cha Chiuta pakugumanya ŵanyithu aŵa, Brave na Brenda. Tirombe kwa Chiuta. Dada withu wa nkhongono zose na lusungu lose, ise ta ŵana ŵinu ŵambula kwenerera, tikumuchindikani chifukwa cha vitumbiko vyinu vyose na vyawanangwa vya wezi winu. Chomene pa nyengo iyi tikumuwongani chifukwa cha nthengwa iyo muli kwimika na kukhozga na kutumbika na kutozga, chawanangwa cha nthengwa. Tikumuwongani chifukwa cha chimwemwe icho ŵateŵeti ŵinu Brave na Brenda ŵachisanga mu yumoza na munyakhe, ndiposo na kutemwa na kugomezgana ivyo ŵanjira navyo mu nthengwa yituŵa iyi. Ndipo kwambula kovwira kwinu kuti tingachita kanthu umo tikwenera kuchitira chara, ntheura tikuromba kuti nga ndi umo imwe mwagumanyira pamoza mu lusungu lwinu, muti ŵasambazge na wezi winu, pakuti ŵanjirenge mu mapangano gha nthengwa nga mpha maso pinu, ndipo ŵasungilire mapangano agho ŵati ŵapanganenge mu unenesko. Mwa Yesu Khristu Fumu yithu, kwa iyo na kwa imwe na kwa Mzimu Mutuŵa, ndiko pera kuŵenge uchindami na nchindi charu chambula kumara. Ameni. Ndipo nipemphe ŵampingo tose tiyimirire. Nipemphe sono kuti Brave na Brenda mukolane chasa chakutuŵiskira kuswera nthengwa yinu mu uchindami wa Chiuta. Kolanani chasa cha maryero. Chira, chira. Anyamuna uzi ŵakharapo ŵa bride uyu mai vichi pano kwa yeye. So ŵali kuruwa chiŵe concrete chikolane hana. Yes. Sono tiyambenge na Brave, makani aniyowoyenge. Imwe, you have to face your wife, kuno mupulike waka makani, ndipo murondezgenge makani, mazgu ghane nditi ndiyowoyenge. Ine Brave Mazunda. Ine Brave Mazunda. Hanu, mpe foni. Mpe foni, tipulikenge tose. Tiyambireso. Ine Brave Mazunda. Ine Brave Mazunda. Nkutora iwe. Nkutora iwe. Brenda Mulauzi. Brenda Mulauzi. Kuŵa muwoli wane wakutemweka. Kuŵa muwoli wane wakutemweka. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Na panthazi pa mpingo uwu. Na panthazi pa mpingo uwu. Pangano lakuti. Pangano lakuti. Nditi ndiŵenge mfumu wako wakutemweka. Nditi ndiŵenge mfumu wako wakutemweka. Wa magomezgeko. Wa magomezgeko. Na wa ntchito kwa iwe. Na wa ntchito kwa iwe. Wasuke Chiuta. Wasuke Chiuta. Watipatule mu nyifwa. Watipatule mu nyifwa. Amen. Amen. Brenda, mwapulika kuti ivyo ŵapangana mfumu winu, mukakumbuska neni. Sono, mama Mulauzi, munirondezge mazgu agho ndiyowoyenge, but you have to face your husband. Ine Brenda Mulauzi. Ine Brenda Mulauzi. Nkutorana na iwe. Nkutorana na iwe. Brave Mazunda. Brave Mazunda. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Na panthazi pa mpingo uwu. Na panthazi pa mpingo uwu. Pangano lakuti. Pangano lakuti. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Wa magomezgeko. Wa magomezgeko. Na wa ntchito kwa iwe. Na wa ntchito kwa iwe. Wasuke Chiuta. Wasuke Chiuta. Watipatule mu nyifwa. Watipatule ku nyifwa. Amen. Dada Mazunda, mutore yako mfumu. Msikana kuti tikapangana kumalira ufiskenge nyamulausi. Kapulumike ne usinyali. Ndipo sono, kwakuyana na mapangano mukati mu zuŵa ili, ndipo sono tipokere mphete za kumukhalirani ukaboni. Nga chikozgero cha mapangano ayo mwanjiramo sono, Brave na Brenda, mphete izi zikupokerereka na kuperekeka mu uchindami wa zina la Chiuta, la Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Ya mama Mlauzi kwa Brave. Ako somokire, mama Sanga. Oh, tampingo tavuka takhala. Chiwendo ayimirire ŵekha ŵeneko. Taonga, ipo sono ndi nyengo yakuti a Brave ŵayikepo chikole pa woko la mwanakazi wawo. Apo ine nikuyowoya makani aya, a Brave muti muvwarikenge njoŵe namba 2 ku maryero kufuma ku umaliro, ku mazere kufuma ku umaliro. Na chimanyikwiro ichi mukutorana, Brave na Brenda, kuŵa pamoza, kwa pasono na muyirayira swi. Mukaŵenge pamoza mu nyengo zinonono, peneso na nyengo ziweme. Mukaŵenge ŵakutemwana mu nyengo za usambazi na mu nyengo za ukavu. Ndipo mukatemwanenge mukati mu nyengo za matenda na mu nyengo za umoyo. Kutemwana na kusanguruskana, yisuke yikamupaturani ndi nyifwa. Ameni. Taonga, sono mba mama Brenda ŵavwarikenge ŵafumu ŵawo njoŵe yachiŵiri kufuma ku umaliro ku woko la mazere. Na chimanyikwiro ichi mukutorana, Brenda na Brave, kuŵa pamoza, kwa pasono na muyirayira swi. Mukaŵenge pamoza mukati mu nyengo zinonono na mukati mu nyengo ziweme, mukati mu nyengo za usambazi na mu nyengo za ukavu, mu nyengo za matenda na mu nyengo za mu umoyo. Mukaŵenge ŵakutemwana na kusanguruskana, yisuke yimupatulani ndi nyifwa. Amen. Sono rongorani, Brave na Brenda, kuti timanye. Yes, rongorani mphete tiwone. Imwe mwamwene apo nyamulausi ni mwanakazi wakwendakwenda uyu? Brave mwamwene apo wakwendakwenda uyu? Ŵanyakhe na soni cha, mwanakazi wana mphete kweni mukuchita WhatsApp. Yeah. She is fully owned by him. And Brave is fully owned by her. Ameni. Mwanarume wa mnyako wana mphete mbo kumugonekera singo ati? Kwe vili makora cha. Nati, ine nakana pano. Fya, fiuruke. Apa palije mbeta, ni mwanakazi wa mwene. Apa palije jaha, ni mfumu wa mwene. Ndipo ise pano tuchita seal kuchanya na pasi. Uyo wamchita ivi kwenda kakamung'anule kweni kuku. Brave. Sono ipo mukoraneso chasa cha maryero apo mukurumbira cheni chira chira apo kapera. Nga ndi umo mwapanganirana pamoza mu nthengwa yituŵa iyi, Brave na Brenda, mwarongora pakweru panthazi pa Chiuta na panthazi pa mpingo uwu. Ine nga muliska wa mpingo wa Johannesburg Central pasi pa Synod ya Livingstonia, Reverend Abi Munthali, nkhumupanikizgirani pakweru sono kuti ndimwe mufumu na muwoli, mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Brave na Brenda, muchikame pa mapilo ayo. Tiyeni tirombe chitumbiko kufuma kwa Chiuta Ŵadada. Tirombe. Chiuta Ŵadada, Chiuta Mwana, Chiuta Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza, wamtumbikani Brave na Brenda, ndipo wamvikirirani. Chiuta wamsungirirani, ndipo Fumu yipungulire usambazi wa wezi wake pa imwe, mwakuti mukondweskeke na kukhala kwinu pamoza, mu kutemwana kwenecho kwakupatulika mpaka ku umaliro wa moyo winu. Mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Chomene chomene mlimo wa nthengwa uli kwima pa kutemwana na nchindi pakati pa mfumu na muwoli, ndipo mlimo uwu uli pakweru mu mazgu gha Chiuta mwenemumo tikuŵazga kuti, mwa ŵawoli, imwe NyaMulauzi, jilambikani ku ŵafumu ŵinu, nga nkhu Fumu. Pakuti mfumu ndi mutu wa muwoli wakhe, umo Khristu nayo waliri mutu wa Ekleziya, pakuŵa mwenecho muponoski wa thupi. Kweni umo Ekleziya likulambira kwa Khristu, ntheura ŵawoli nawo ndimo ŵaŵirenge mu vinthu vyose. Mwa ŵafumu, imwe Brave, temwani ŵawoli ŵinu, umo Khristu nayo wakutemwera Ekleziya, ndipo wakajipereka chifukwa cha ilo. Ntheura ŵafumu nawoso ŵakwenera kutemwa ŵawoli ŵawo na ŵawo nga ndi mathupi ghawo na ghawo. Uyo wakutemwa muwoli wakhe wakujitemwa iyo mwenecho. Chifukwa chene ichi, munthu wati wasidenge ŵawiske na ŵanyina, wademererenge ku muwoli wakhe na wakhe, ndipo ŵaŵenge thupi limoza ŵaŵiri wuwo. Chamchindindi ichi nchikuru, kweni nkhunena Khristu na Ekleziya. Kweni imwe namwe yumoza na yumoza, yose watemwenge muwoli wakhe na wakhe nga ndi mwenecho, ndipo muwoli nayo wachindike mfumu wakhe. Amen. Fumu yithu Yesu Khristu, nga ndi umo Ŵadada ŵakanditemwera ine, ndimo nane ndamutemwerani imwe. Khalirirani mu kutemwa kwane, usange mukusungilira marango ghane, umo ine ndasungilira marango gha Ŵadada, ndipo nkhukhalirira mu kutemwa kwa Ŵadada. Amen. Nipemphe sono ŵamama ŵamoza ŵatiŵerengere makani ghakufuma ku Ŵakorinte ŵakudanga chapter 13 verse 1 kukafika 5. Brave na Mrs. Brave, sono khalani. Makani ghakuti tiyendepo 2 minutes kufuma 1 Corinthians chapter 13 verse 1 through 5. Can those in the Bible? Please. Chapo mono, mono matamaniko mai. Ajere first, muna Baibolo? Ŵakorinte ŵakudanga chapter 13 verse 1 kufika 5. Chapter 13, 1 to 5. Ŵakorinte chapter 13 verse 1 mpaka na Pachanya pali mutu pa 13, Ŵakorinte ŵakudanga, kutemwa. Sono nditi ndimulongolani nthowa iyo yikuruska vyose. Verse 1. Usange ndingaŵa na chawanangwa chakuyowoyera mu mazgu gha chilendo na mu mazgu agho ghakuyowoya mathenga gha Chiuta, kweni ndilive kutemwa, nkhuyana waka na mbata yakulira, panji chisulo chakulira. Usange ndingaŵa nacho chawanangwa cha uchimi, na kumanyiska vyose ivyo vya mchindindi na umanyi wose, usange ndingaŵa na chipulikano chikuru kuti ndisezge na mapiri wuwo, kweni ndilive kutemwa, ndili chinthu cha waka. Usange ndingamanya kupereka vyose ivyo ndili navyo kuti ndilerere navyo ŵakavu, ndiposo na kupereka thupi lane kuti locheke mu moto, kweni ndilive kutemwa, kuti nkhwandulapo kanthu chara. Kutemwa kukuzizipizga, ndipo nkhwa lusungu. Kuti kukulongola pina chara, nanga nkhujikuzga. Kuti kukujitukumula chara, nanga nkhuchita mtafu. Kuti kukupenja vyake pera chara, ndiposo kuti kukukwiya bweka chara. Chiuta wachindike kaŵazgikiro ka mazgu ghakupatulika. Ndipo zina lake mvenge chindami na nchito. Amen. Tirombe. Mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Mu nyengo yichoko, apo tili mukati mukwati wa Brave na Brenda, na kumanga kunyewe makani agho Paul, Apostle Paul wakalembera ŵa ku Korinte. But mainly on that text, he was basing mainly on love. Taŵanthu ono, ŵanthu ŵanandi ŵakuchita vinthu vinandi viweme vyakuzirwa, kweni icho chikusuzga na kusowekera pakati pawo chikuŵa chitemwa. Ndipo wamba na makadaya kuti, "I may be able to speak tongues and the language no one may hear, but if I lack love, then ni 0 pa 10." Ameni. Pano tiyowoya kwa mwalwiŵiro, Brave na Brenda, icho chikumangirira nthengwa pamoza. Palije chinyake apart from chitemwa. Tawonapo nyengo zinyake azimayi mu vikaya ŵakhalanga kapoti nili kubaba ŵana pano, ningawukapo cha chifukwa cha ŵana ŵane. Ŵanyake pakuti adada ŵali kurya malowola agho ŵakapereka. So niwere kuti ŵamuzisanga kuzinyana. Ŵazimayi aŵa ŵalamunga akhaziska ŵana, vifukwa vinandi vyokhala pa nthengwa. Nthengwa na afumu ŵawo nyewe yake yili kumara kale, kweni kukhalapo ŵana ŵake. Iyo yingaŵa nthengwa iyi? Nthengwa nati mama panyumba akhalirepo ŵana ŵakhe, olo akhalirepo usauchi wa kupatu poti mathumba ŵali kurya, mbwe pali nthengwa? Nthengwa yili kugona pa chitemwa, Brave. As I'm talking to Brave na Brenda, kuti nguyo kwa ŵa pera cha, kwe nguyo kwa ise tose tina ŵanakazi pano, ise tose tina ŵanalume pano. Ameni. Kwali wali kukaya, kwali wali kuno, kweni mwe nguyo anamo. Tafumbananga zuŵa linyakhe kuti ka pano nthena para tingatakaka. Ine mu mazaza yane ningamuliska kuchita separate mose. Imwe muli kutengwa nthengwa apa zamara dankha. Uyo wakukhumba kuti ali nyuma wakachita, uyo wandakhumbe kuchita ali nyuma, wale. Mukuona kuti malinga wake chita ali nyuma pano zinthengwa. Munyake utakaka mwayiwa ninguni. Ndasuzgika na mdala uyu. Ndasuzgika na mama uyu. Para kungaŵa mwayi wa nthena kuti nthengwa ni contract wakachiti, wakayiwera muliska munyake zuŵa nyake. Para nthengwa zikaza contract, you can terminate that contract or you can renew. Mphanyi nthengwa zinandi pano zili kumara. Makhaliro pange ya makora cha. Ndipo taŵanarume ndise number 1, yamba kana taŵanarume. Mwanarume para wakupenja msungwana, kunyengerera number 1. Ungatiso pange ya kunangikaso kunhazita. Ndipo ŵanakazi nawoso, kana para kumama kwake, akupora kuti naye ndakusanga mwanarume. Pera kufika kwake, vigeŵenga nambala 1 wakaŵa ŵali wa mwanarume. Panyake zinthengwa apa ŵakutondeka kukhala makora na ŵanakazi ŵawo simply because of ŵadumbu ŵawo, anyinawo, ankhazi ŵawo, kana kasiyana. Ukareke. Panyake nthengwa zikumara chifukwa cha ŵabali ŵawo. Mwanarume kwakuta mwanakazi, pa kukasanga mwanakazi, akuluta yekha na yekha. Kweni pakumazga nthengwa ŵalipo aŵa kumuvwira kuti nthengwa yichite vichi. Ndipo para yamara kumuvwira koso cha kukapenja munyake mwanakazi. Akasuzgikaso yekha. Mwanakazi ungamshainira, were, namusanga munyake, adada ulanda ni mise. Na mise soni pokuyanana ka, chinachita chakwenerera. Ŵanakazi nyoyo tamalira makani ka. Nanga ungawera. Ningasoŵa mwanakazi ine, ni namtolaso munyake. Kwene uyo ungakatola wangayana na Brenda. Never. Wazama munyake. Nanga ngaŵa ŵanakazi nawoso chimozimozi. Alipo mwanakazi munyake akumukondweska kukaya, uyo akayowoya maso ali gwa ku mfumu wake. Oti nanga ine, imwe mkunisuzga, imwe nanga mkunisuzga, mumanyenge. Kwithu ise pasirya kuti pali ma estate ya blessed family. Kuli Ŵayawo na Ŵachewa ŵanandi. So kuyo kuti mnenga uta pasirya pa Chewa, pa mtu, pa mtukana wake. Pakuti dada, kuti nanga mkunisuzga. Pali Ŵayawo pasirya apo pangala chaka. So kuti mwanarume kumshainira nthena. Ka apa tikuyezga kutorana, tati kupokana ngati. Para mwanakazi wapokana waka kuti pali makora. Ya manthengwa, ya upokana waka. Apo ya manthengwa cha. Munyake akatengwa za luŵiro nthengwa, kukhumba kumshainira munyake kuti wamanye kuti nane nilimo. Ningatora, olo ningatengwa. Lekani ŵana suzgo mwahuno. Amen. Amen. Nthengwa, chawanangwa chofuma nkhuni? Iyo nthengwa yifuma kwa Chiuta, nanga paŵe suzgo, yikupiririra. Nthengwa yakuchita kutorana na kutengwa kwa kuchalenja kuti wamanye nane ŵachali kunikhumba olo ndingasonga, ila iko nthengwa chako. Brave, as I stand before you, Paul says, ŵanthu ŵangachita vinandi vyakuzirwa na vyakupambanapambana. Kweni chikusoŵekera pakati pawo chitemwa. Icho chingamanga nthengwa yako Brave na Brenda chitemwa pakati pa iwe na mwanakazi wako. Para imwe mwatemwana, murwani wakusoŵa pakunjirira. Ameni. Nthengwa zinandi ŵali kujula vidangazi vya kuti ŵarwani ŵachite vichi, ŵanjirirepo. Ma differences nanga yangaŵako, mukhale mnyumba, sotingirani mu nyumba mwinu, mwaŵiriŵiri. Chemeranipo Yesu mukati mwa nyumba yinu. Ameni. Ŵanamikumbi, olo ŵa mathenga, nawo nyengo zinyake, para ŵakuona mu nyumba muli ziwe, ahu. Ŵati nokuyamba nako cha, kawa kupati ŵazakanjirire mu nyumba. Ŵazakaone kuti kasi kwenda uli. Mumanya kuti aŵa kweruzga zinthengwa za ŵana kukaya ŵakuryaso makora. Wayeruzgeruzge mbwenu muno kale. Weŵe nyama, nyama zunda. Atipeko paketi la shuga. Wone nga mashuga wakumara. Ka wakukondweskaso aŵa kweruzga. Kweni para mweruzgi ni Yesu, adada nthengwa yikunozga. Any differences, you sit down and you solve it amicably. Mwantheura Chiuta wakukondwa. Ndipo Chiuta wakukhira kufuma kuchanya, kwiza na kuzakakhala mu nthengwa yo ŵanthu ŵakukhala mwakutemwana. Chitemwa chakuzirwa. Wayowoyapo apo kuti, ŵanyakhe, you might be a fluent, eloquent, pakuyowoya zifundo ziweme zakuzirwa, kweni if you don't have love, iwe uli pawaka. You may be able to prophesy na vyawanangwa vyakupambanapambana, kweni para pakati pinu palije chitemwa, mbwenu mphawaka. Pano apo you are celebrating your 10th anniversary in your marriage. Mukutesa na makani. Temwanani. Chitemwa ndicho chikumanga nthengwa. Para mwaŵanthu mukutemwana, Chiuta wakukondwa, ndipo Chiuta wakwiza pa ŵanthu awo iwo ŵakukhala mwakutemwana. Ndipo kuti chitemwa chikuzizipizga, kuzizipizgirana, Nyamulauzi, kuzizipizgirana. Brave, kuzizipizgirana. Pakuti nchimoza icho chikupangiska chitemwa kuti chikhore. Kachoko waka dada makani yanandi. Imwe tikupira chitemwa cha. Chitemwa chikuzizipizga mukati mwa mabanja. Ani na awo ŵali mu zinthengwa mpaka muno pano, para mungafumba kwanguŵa ups and down. Kweni ŵatemwana ŵenepo mpaka kumaliro. Nanga ndimo para nomwe mwaŵa ŵanthu ŵakuzizipizgirana, chitemwa chinu chamba chili chinthu cha genuine mpaka kumaliro. Chitemwa chiŵenge na kindness. Kindness in a way that you help one another, kweniso you be able to help other people. Mu nthengwa para ŵanthu ŵakuchita waka focus pa vyawo pera, kuwaro kwa chipsinjo. Because Brave muli apa, naona amama Nyachihana ŵana apa, Nyamulauzi nayeso wana ŵapapi, you focus and you help both sides. Para mwachita waka focus pa vinu pera, mwe vimakora cha, kweni you have to help even ŵapapi. Apo ŵafika sono, apo ŵali sono, ŵakukhumba uvwiri kufuma ku taŵana. Chitemwa chakuzirwa mukati mu banja. Chitemwa chakuzirwa in any society. Chitemwa chakuzirwa even mukati mwa eklesiya. Tingaŵa na vyawanangwa vyakupambanapambana. Para chitemwa mukati mwa eklesiya tilije, mbwenu 0 pa 10. Ipo tendenge na makani ya chitemwa, kutemwana yumoza na munyakhe. Makani yachoko agha, kumulekerani makani aya kutiphalira kuti chitemwa chakuzirwa icho chikumanga umoza pakati pa ŵanthu wose. Mu zina la Chiuta Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Tilombe. Ŵadada Chiuta, mu zina la Yesu Khristu, tikumuwongani chifukwa cha ŵana ŵinu awo sono tikuŵa ŵakaboni kuti ŵakupanganaso kupya mapangano ya nthengwa. Ndipo mu makani ya Paulo kwa Korinte wakuchiska za chitemwa. Nanga ŵakaŵako ŵakachitanga minthondwe mukati mwa ekleziya, kweni chikaŵasoŵekera chikaŵa chitemwa. Nanga ŵakachitanga makora uli mukati mwa mabanja, kweni chisuzgo chikaŵa chitemwa ŵakaŵevya. Lekani wakaŵachiskanga kuti ŵanjire mu chitemwa cheneko chakusukumiska kuti imwe Fumu mwize pafupi na kuŵatumbika. Mwe imwe Yehova kutiyendera na kutumbika banja la Brave na Brenda, mu zina la Chiuta Tata, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Sono DJ, tipereke vyawanangwa. Sumo. Ŵa bridal nanga mungawuka mungavina is fine. DJ? Ya, kwa George. Ilipo kwa George. Sancho, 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 kuli wanje lento fanya mtima wanje. Betasha saka rumba, babungungu na lendo, wajawenda, Sancho, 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 wajawenda, Tawonga kwa George. Mama Chihana, muzakatitumbikire vyawanangwa, tiyeni tonse tiyimilire. Ise tikusewa, kutosa lusungu, na machewa chewa, na misewu. Tikulingiririra, masikana kuna, tiza mwemetera, pakuvironga, pakuvironga, pakuvironga. Atiza mwemwe chera pakuvironga, pakuvironga, pakuvironga. Tiwonge. Chiuta Ŵadada, nchakwenerera nadi kuti taŵinu tikwenera kumuwongani pose apo ise tikukumana. Dada Chiuta withu, Chiuta wa lusungu lose, tikumuwongani nkhanira Fumu chifukwa cha vinandi-nandi ivyo mukutisakatiska navyo. Ndipo mukati mu usakati uwo mukutisakatiska, tikuromba Chiuta Ŵadada kuti mutikumbuskenge kuti timanye kuwezgeraso kwa imwe chifukwa ndimwe muli ŵenecho ŵa ivyo ise tikuti tili navyo. Pa nyengo iyi Chiuta wa moyo, muli vyawanangwa mukati mu mawoko agha Chiuta, Dada Chiuta withu, pakuŵa imwe Chiuta wakutumbika, vyawanangwa ivi nkhuvitukulira kwa imwe kuti muvikhwaske na kuvitumbika, vigwire nchito yiweme mukati mwa Ekleziya linu, mukati mwa mpingo uwu. Kweni chomene kwakuruska Chiuta Ŵadada, tumbikani awo ŵapereka mukati mwa nyengo iyi, tumbikani mathumba umo vyafuma, ndipo nanga ndi awo ise tatondeka, nanga ndi awo ŵatondeka Chiuta Ŵadada. Tikuromba kuti vitumbiko vinu vitikhirirenge, viŵakhirirenge. Kweni mutipenge mtima wakuti timanyenge kuti kupereka nkhuweme kujumpha kupokerera. Twani pakati pithu Chiuta wa moyo, pa phwando ili, ilo ise kuti tikamanya chilichose cha, kweni pulogalamu ikaŵa na imwe Yesu kuchanya uku na ŵangelo ŵinu. Pa nyengo iyi Chiuta wa moyo, tikuti zina linu lichindikike ndipo zina linu likwezgeke, mwakuti para tikwenda, tiwonenge ukuru winu pakati pithu. Charu chinonono ichi Chiuta, charu chakuzura na Satana ichi Chiuta, milimo ya Satana tikuyimanya, nkhutimbanizga, kuparanya, na kukoma, kweni mukati mu nyengo iyi nkhongono ya Satana tikuti iwe pasi, ndipo imwe Yesu zina linu lithuskike na kukwezgeka. Chiuta Ŵadada, Chiuta wa lusungu lose, pa nyengo yino mazgu ghali ghakutenthema, chifukwa ukuru winu nawuwona. Mu zina la Mbuya Yesu Khristu taromba na kumuwongani Chiuta Ŵadada. Ameni. Tawonga kwa mama. Ndipo sono tiyeni tisenderere kwa Chiuta mu kuromba, tirombe. A Fumu Chiuta mwene, mwenecho wa mathupi na mupi wa viweme vyose, uyo wali kutuliska nthengwa na kuyipatuliska, khizgirani chitumbiko chinu pa ŵateŵeti ŵinu, Brave na Brenda, awo ŵakumanizgika pamoza mu zina linu, ŵapani kuti ŵakhalenge pamoza na kutemwana madazi yose ya umoyo wawo, kusangurusyana na kovwirana kose, na kupokererana mauzitu ya yumoza na munyakhe, na kusangana mu chimwemwe. Zuzgani na viweme vyose mu malo ayo ŵakukhalamo, mwakuti ŵaŵe navyo vyakukwanana na usokwani wawo, na kovwira awo ŵalivye. Pachanya pa vyose tikumurombani Dada wa lusungu lose, kusambazga mizimu yawo na wezi winu wa kuchanya, mwakuti ŵamupulikirani na kumuteŵeterani madazi yawo yose ya muno mu charu. Ndipo pa umaliro ŵaŵenge ŵakusangana na vya Ufumu winu wa muyirayira mwa Yesu Khristu Fumu yithu, uyo wakutisambizga kuti pakuromba titenge, Ŵatata ŵithu muli kuchanya. Muchitike pasi pano pakuchanya, mutipere kuchanya, ndipo mupokere matendo, munasakupokera matendo, ndipo mukataka kuteseka, kweni mutasi kupeni, pakuti ufumu winu na nkhongono na uchindami wamuyirayira. Tawonga, Brave na Brenda, khalani pasi. Tipemphe ŵalembi para tulipo, para tamara pakuyowoya ndipo sono ŵasainirenge certificate yawo ngati kuti ahepwe hepule. Kweniso ŵa vestry para ŵalipo nawoso ŵangatigayida kuti tende uli. Ŵaliska kweniso ŵapapi monse na mpingo wonse, vyakuyowoya vinandi chomene palije. Kweni niwe kutaka usange tikumaliza waka, tikufumapo waka pano pa nkhani ya ukwati, ndipo tinjirenge chisopo cha zuŵa na zuŵa umo tikuchitanga nyengo yonse. Pempho waka limene kunena kuti ise tapukwa ukwati kuti Ŵakhristu, nyengo yakhe para tikumarapa kaku kwa panji kujambuliska tunandi tikuchitikanga. Ivyo vikukhumbikira kuti tichite pa vestry ivyo, tiwoneseske kuti tachita para tikuluta uko tikuluta. Waliyose uyo ngwa CCAP, tikumanya mwahuno ni dazi kale la Deacons Court, ni dazi la kupokera tunanandi. I think ŵarongozgi ŵa vestry mukumanya chifukwa uthenga nkhatumizga. Uyo ngwa CCAP wakumanya kuti wandakwaniriske tunyake cha, ntchiweme wakwaniriskiretu, pambere wandanyamuke kuluta kunyakhe uko kuli vyakuchitika vya ukwati. Yana ndichomene yakuti niutire kujumpha pa nayo yapa yawona cha. Moderator. Ŵa bridal, para kalipo kuti mutimanyiske, amayi a Banda ka mbanjani. O, Steve. Ŵa bridal palije pakuyowoyapo. Ipo sono tipemphenge DJ apo Brave. Ŵaliska na mpingo wose, mbwenu kuti tankhwasana makora chara ŵa vestry. Yeneranga kuti timale nthena cha, ipo cheneranga kuti munyithu mphayi wangu ŵapo, wakuti wayowoye mazgu ya umupanji wa unozekera. Ghera simakanaya, ku vestry, mbwenu ŵakhozgana ŵa moderator, kuti akwawerana nyengo, chisopo chiŵe waka chimoza, sono kutamara, agho makani yangufika cha, yenge kuti yangufika at the right time. Ndikuti na chifukwa chakuti toti nthengwa tichitire luŵiro ndi changwa posture, ndeta mufwasa waka. Na makani vinenera yanguŵerenga yara, ntheŵaliska ŵa mufwasa waka na makani ngani ŵati, yene yara yara na kusambizga tose. Kweni kuchimbizga uku kwanguwonera kuti tiwukepo luŵiro. Ndipo uli vyachitika. Yeah. Tawonga, pepani for the inconvenience ku vestry. Next time I think tiwonenge po pa makwati ya pa Sabata tingendauli. DJ, apo Brave na Brenda ŵazamkusayinira certificate utipeko sumu. MalawiMusic.com, nyimbo za Chimalawi. Yes, Blave. You are queen. Mwali ntemwenesa wanji muno ndina mwali. Mundigonda mbuye, mundigonda mbuye. Ngati pali chabwino chomwe ine ndili na chimba, chomwe chipangitsa kuti muti ndigonda chonchi. Nganagona ndachidziwa kuti satayisiye, kuti chikondi chanu pa ine chisatha chomwe. Ngayang'ana mbuyo mwana mbuyo mwachotsa utali. Mopanda manyazi kimanja kuyeza ukalamba. Iwe wina wa mukala wa sauda. Kusiyana nkula wa chuma kena kunimu kwanso. Nditandiseni kutetezera zomwe mwatipasa. Kasunga ndeka mbuye kuonekwera mama. Chinthu chimodzi ine ndidziwa. Kusambaza ena kuziwesa mkuna wa ulemu, kuchita mandi ndarama, kusokoneza makana. Tawonga, tawonga, DJ wana sumu tuweme, mwe ka My Zoe nako so nakasitonga ako. Ichi chitipangiske kuti ku reception mpaka tikafikire sumu ngani izi. Dada Brave kweniso mama Brenda, iyi ni certificate iyo mpingo wa CCAP uchitaso issue kuti mukakumbukirengepo kuti apo ise tikukwaniska 10 years mu nthengwa tikachitaso renew ma vows yithu, ndipo umbu ukaboni wakuti ndipo mwachita mukati mu zuŵa ili. Ndipo ine nga muliska kupereka chiwonongo ichi kuti ni certificate yinu, mukayike pamoza na yira yinyake yira. Fumu ifunikani, Fumu mdagirani e Khristu. Nipempenge ipo ŵadada ŵalembi kuti ŵatiŵerepo tuŵiri tutatu mwapadera tizampe mpata ŵadada Nkhandwe kuti ŵayowoye mwa mabulaido pate yose. Ŵa moderator na mpingo wose. Chakudanga ninenese pano, taŵanyakhe pakwiza pano, mbwe mwa msanga ndalama yita munyamura tangunozgekera taka, aine na mtaya kuwaka doro, nina zakuchepa mu thumba. Panji ndicho chifukwa chake ivi nyengo ya kuperekera vyakupereka, taŵanandi tanguwuka cha. Kweniso chifukwa chakwiza mwakuchepa, ku vesi ya kongo ŵanthu ŵachoko, ndikuti taŵanyakhe still ndiŵakhazganga kuti chisopo chiŵenge nguni nati, chiŵenge kwenekuku. Nanga uli ivyo vindachitike, kweni kupereka chawanangwa chomene kumung'unuza timuza mkupereka, cha zuŵa la maungu, ni suzgo chake. Kweniso pakumutazira mapangano, ŵarongozgi ŵa vesi ati sichambwerera ndithu kuti nthamwamweyo yaso kuno mphanyi mwamuchiska imwe. Kama zikaperekeranga kanandi kwa first week na second week yeneyiyi. Sono usange mwaŵarongozgi ŵa vesi ndimwe, mbwe apa mukuŵikapo makanicha, mbwe ndikuti tendasoma makora cha. Maya chapa mukuwona kuti vikhale makora. Kweni nenese pano, ine nthena ine pano, nili mmoza wake kuti envelope yane ndikuti yichali kwenekuko kumwati wetu uko. Ndikuti mapangano mutapereke cha. Ayo apo nina niperekere, ndikuti nimbani mati, ni pano. Sono usange vya mtundu ndivyo tindachita, mbwe tachita makora cha. Mwaŵi uŵepo, ise tanyamula mapangano. Mphanyi taperekerathu. Ise ma envelope yithu yachali kumwa ŵanyithu, mbu mutipe, tiŵikemo tipereke. Ŵalendo wonse awo mbalendo, tipemphenge kuti ŵayimirire, vyose ivi tachipangapo, ulatu wamba kuti chisopo cha nomo ndimo tirongolenge ŵalendo wonse. Kweni pakuti kulije, ipo wonse awo mbalendo ŵayimirire. Kweniso ivi nkwiza muno kunthazi mbwe mwachita makora waka. Kwali mba makarata, kwali mbambula makarata, mbwe ndikuti mbalendo. Onga kani mama na ŵatata. Ŵalendo tumwana murawo tikupempheranga nawo chakwemwa uno, mbwe ŵali pakati pithu, nawo ŵapempherako, kwe chifukwa chipanji ŵakuko waka ukwati, mbwe ndikuti mbalendo. Imwe muliso ŵapapi ŵakwa dada Mlauzi. Namwe nthe mwiza chadera kuno, imwe muli ŵapapi ŵa Brave, mukhalenge kumoza na ŵapapi ŵanyinu kuno nimurongosoleni makora. Yewo, niyambire dapa aŵa. Aŵa mbadada Mlauzi. Kwali kumujandizgani? Ngewayaza aŵa. Aŵa mbadada Mlauzi, ŵapapi ŵakwa mama Brenda Mlauzi. Aŵa mbamama Hara, ŵapapi ŵakwa mama Brenda Mlauzi. Ŵalendo pakati pithu kuti mwatayowoyera nyengo isi tikwanga nawo cha. Pe chifukwa cha ukwati ŵaona kuti tingachitira munyakhe cha, tipeno kuti tikaŵepo pa chikondwerero cha mwana withu. Aŵa mbadada aMwandira, ŵapapi ŵa dada Brave Mazunda. Dada Mwandira, ŵapapi ŵa dada Brave, amama Nyachihana. Nkhugomezga ntchiwongo chakuti bwekabweka yayi, kweti ngasoka chomene cha. Chifukwa kuti kukaya kura kuti vinthu visinthe, ndikuti vikafumiranga ku gulu lake la mtundu wene uwu ŵina Chihana. So ndikuti ni makani ya chilendo cha. Nenese pano kuti amama Chihana na dada Mwandira ndikuti ŵafuma patali ka. Ŵakukhala kuno ŵanthu aŵa. Chifukwa cha uchitiro wene uwu. Mbwenu ŵafuma ku Malawi, ŵana ŵawo kuti ŵapapi ŵithu muzakaŵe mbani ŵati pakati pithu. Ntchinthu chipusu cha. Taŵanyakhe ŵanthena ine, nanga nawo ungati yayi niyezgerere kupanga vyanthena ivi, kukakumbuka mpapi mbokuwona nga wataya nyengo. Kuti ŵafume ku Malawi po? Kweni ndivyo ŵanyithu ŵachita vichi ŵati? Para tiriko taŵanyakhe tilinganizgenge vya mtundu uwu, ŵapapi ŵachalipo, chonde, tiyeni ŵapapi tiŵakumbukenge. Vinyakhe ivi nanga mupapi ungaleka kumuchitira chilichonse, kuchita kamumachitira ŵakapa nde. Mbwe ndikuti ukujijulira vitumbiko. Chonde, tiyeni tikumbukenge ŵapapi. Na chigomezgo panji ŵapapi para kamwaŵi kaŵengepo kakuti muyowoye, muyowoyenge. Aŵa nanguŵamanya makora lekani narongosoranga. Kwe kufuma apo sono niperekenge waka mwaŵi kumwa ŵalendo kumpani ichi, waliyose wajirongosore wakayikha mpaka pa maliro pa. Chifukwa kurongosora wanthena ine mbwe nikuti nitaye nyengo chomene. Mwane mose machalichi, ine zina lane ndi Pastor Chirwa, kukaya cha ku Malawi kula kwenja ku cha ku Mzimba uko. Pembe yachomene kupemphera Blantyre Synod kweni taka maona ta ngafike Livingstonia ku Jane Synod ya Livingstonia kweni mwanthu imwe tili moza nanga uli kuti mchari uku kweni maya kubifikinge ndithu kuno ku Livingstonia Synod. So yayi mwenge nane payake panthazi aŵa kweni pasono pano nichali nanga Blantyre Synod. So ta apo ngachitezi nga ngachezge nawo ŵanthu ŵakukaya. Ndithu ndithu. Zina lane ndine Bridget Chisoko, nafuma ku Mzuzu, Malawi. Haleluya. Amen. Ine ndine Mrs Lungu Nyamatise. Brenda ni mwana wane. Pemphera ku Blantyre Synod. Yewo. Yewo. Pepani, kumanya chomene yayi Chitumbuka, ndilankhula Chichewa pang'ono. Ine ndi Thandi, ndikupemphera pa Blantyre Synod ko. Ndamulondola Brenda ngati mnzanga. Moni mpingo. Ine ndi Andrew Likagwa, ndimachokera ku Lilongwe. Ndimapemphera Blantyre Synod. Kuno ndabwera kwa ukwati, a Thandi ndi mkazi wanga, Brenda ndi mnzake. Zikomo kwambiri. Monire mose. Moni nonse. Ine zina lane ndine Abel Collins Thole Mphalemulije. Ine kwithu nkhu Mzimba, kukapemberwa Mtwalo TA, Group Village Headman Byambyali, Village Headman Endongeni Thole. Nane niza pano chifukwa cha mwana wane uyo Brenda, mwana wa kwa vyara ŵane. So niza pano ngeni apo, kweniso kuzakamvinira, kukondwera kuti kwakwanisa 10 years mu nthengwa iyi. Chiuta watumbikike. Moni nonse. Ine dzina langa ndine Kasim Jale, ndimachokera ku Mangochi. Koma pano tili pano chifukwa cha Brave ndi mnzathu. Zikomo. Ine ndine Thokozile Thole, alamba fumu ŵane ŵamara makani ghose. Yewo. Moni nonse, dzina langa ndine Luko Jali, ndabwera chifukwa cha Brenda. Zabwino zonse Brenda. Ine ndine Mrs Mazunda, mkamwana. Ine ndine Irene Chavula, nizira ku Kwati, munyakhe wa mkamwana. Monire mose. Ine ndine Tonge Zimba, nafuma ku Malawi, ku Mzimba. Niza kuno ndipo ndipempherenge. Moni mose mpingo. Ine ndine mama Nkhata, wa ku Mzimba. Niza zakalinda ŵanyithu. Farisi ŵali papano ŵapokererenge, kaŵavenge iwo ndinapangusangika mawu. Ndipo uli timuwongeni waka ŵapapi chifukwa cha kuŵa pakati pithu, kweniso timuwongeni ŵanyithu kufumira ku Blantyre kuŵa pakati pithu. Ŵayo ŵanyakhe ndi ŵata vya ku Livingstonia Synod, ŵa ku Mzimba rekani ŵatenge, kweni muchita inu cha. Pachifukwa ichi tikumuwongani chomene. Muwonganiso waka mwaŵanyakhe ŵa CCAP, imwe muli ŵa kufumira ku Mzimba, kweni muli ŵa Blantyre Synod, timuwongeni. Kweniso tiwonge makani kata kuyapulika, tiyayi, tizenge, ayo ngakuru. Andi yakukhumba kuyapulikiskana ti nchito chomene para wayowoyera pa gulu nthena, ngayangagwiranga nchito. Mwe kapena ŵadada, na mwanyakhe mwe muli ku ujeni kweni mukufumira ku Mzimba, uneneso ngwene uwo kuti masinodi ghithu ngamoza. Ya, kweni vikumbati naposo para mkewiskana, upulikenge makora. Kwekuti ŵanguti vichi para, nyoke kwa Mulungu akachitika chifukwa kuti ulimiri uwu wazgowera, ndilo kwa joinapo cha. Ndithu kweni tiwonge ŵalongozi ŵalendo. M'malo mwa mpingo wonse, tikulandireni abale athu okondedwa, makolo a ku banja la Mazunda ndi Mlauzi, komanso achibale ndi abwenzi. Andrew Likabwa, mwandisangalatsa kwambiri, mwati Thandi ndi mnzanga. Akazi anu? Brave, makani ngeneyo. Brenda kuti vende makora wayo mnzako. Asi nchichero mnzako. Andrew wandisangalatsa kwambiri kuti Thandi ndi mnzanga. Imwe ŵanakazi ŵithu apa, tinasitinga apa nanga tuli mnzanga kuti vipingaso. Tathokoza bambo Andrew. Ambuye akudalitseni. Komanso Mphale palije. Ine pano. So, ngatani. Mu malo mwa mpingo wose, ŵamama timuwongani, ŵadada Mwandira, ŵadada Mlauzi na mama Hara, timupokererani mwapadera, chifukwa mwatitumbika pakuŵapo pa celebration ya anniversary ya ŵana. Chiuta wamutumbikani, mitunda pera itatu imene mwayenda kuti mpaka tikaŵepo. Tikumanya kuti para namala kuyowoya, tamupokererani muyowoyengepo. Ŵakuchanarume na kuchanakazi muyowoyengepo, kweniso uko kwali akhala bambo Andrew kaya ndi bambo Mphale palibe, akhoza kutiyankhulira m'malo mwa alendo ena. Koma akubanja, tupasani mpata kuti mutiyankhule pang'ono, muyowoye ku makani ayo kumayowoyapo. Kweni mose tikumupokererani. Brenda na Brave mwatiwoneska ŵalendo. Pa Blantyre pafupi apo kweni tikaruta para tikuŵawonaso ŵali kwakhe, ŵali kwakhe ngati? Tukaona taonera pano. Ambuye akudalitseni paso. Brave, Chiuta wamutumbikani. Mungayowoya mambo pange mali yoyo. Moni mose mpingo. Ya, ise nga ku banja la Brave, uyu mwana withu watichiraso chomene. Kwa vyaka 10 ni maseŵera cha. So ikuŵapanga vinthu vikuru chomene. So nga mbapapi tiŵakukondwa, kweni tikuwongaso ŵachita ŵithu na mpingo wose na ŵanthu wose, mpingo wa kusangika pano chifukwa cha Brave. Vinandi vyakuti tingayowoya palije, kweni tikumuwongani. Chiuta waŵe namwe. Amen. Yewo ŵa Moderator na mpingo wose. Makani ghanandi ghakuti niyowoye ndilitizga, ndili na uvicha chifukwa chakuti ŵadada ndiwo ŵakati vikuru na ŵakuzimba. Kweni kwa ine, ine ni mama, ndili wakuwonga kuchanya ndipo na pasi. Nanga ni mizimu ya ŵanyithu ŵali kuruta kuyikubusa, yikuwona likondo ili lilipo panyanu pano. Sono ine mu malo mwa ŵana ŵanyakhe, chifukwa Brave ni second born, kweni ŵali kubabika. Chiuta wakatipa mwaŵanangwa ŵana six. Pa ŵana six, ŵanyamata four, ŵasungwana ŵaŵiri. So ŵana ŵanyakhe ŵakuti mukatiwongere chomene ku ŵa moderator na mpingo wose wa Johannesburg. Mukaŵa mu January apo tikamba kukupana makani agho. Wakuniyimbira mama, nyamula, uzili ni mama, ni mkamwana cha, chifukwa ndiwe mkamwana mulara. Amama, maghanoghano nindapulike ku mfumu wake cha. Maghanoghano ghithu ngakuti amama mphayi mwanguzakiza. Kuti iyo yikuteta, ise tikwenda tikumanga m'Blantyre, mthoro, Mulanje umu. Akuti iya yayi mama, umo mukwendera uko, ndimo tikwendera ise na kuno uwo. Kuzakafika mume, kusamakani kara kazozopa. Ŵana ŵanyakhe kuti amama tiyeni ku immigration. Kamanyanga kuti njirani apa, njirani apa, chipasu chafuma. Chipasu chafuma kusaka kuti ŵakuti 30 September mama munyamuke pano. Kati kama pasi kuleso kuchanya. Ndipo kawona ukuru wa Chiuta. Nangati sono nkhuwona ukuru wa January wa Chiuta. Chifukwa nchipusu cha mukubanganya aŵa last born. Nitafumane uyu ngati I say tikalekana 1997 pa 30, yes, August. 31 August nyama ushitachi? Uyu wali Form 1. Ipo ndikupangwa ntchito yikuru pakati apa. Chiuta wachindikike. Maliza kufuma apa kuyana kuti mtima wane wose kufuma pasi. Adada awo mbakalaliki, mbakaboni pa makani kuyowoya pano. Kweni yali mu zina la Yesu kuti e Khristu. Ndipo minyango yose tikuti Yesu ni muwe basi muji uyowoya na. Yesu ni vichi? Ni muweme. Tawonera pa njani? Ine. Sono m'nyengo iyi mukati mu chikondwerero cha ŵana ŵithu aŵa, yayi makani nangutulanga kuti ŵana ŵanyake ŵakuti mukatitauzgire ŵa moderator. Na mpingo wose. Ndipo nadi Chiuta wakuchanya ni Chiuta mazgora. Para wakizanga, nkhayowoya mwana wane charu charu ku ŵasekuru ŵithu ŵali kumata uko ŵakachonanga chifukwa kuti kuli mavorosi uko. Para tikayimbirananga foni, wakuyo, ine first fumbo likaŵa lakuti, "Brave mwana wane, ka ku chalichi mukuyako?" Wakuti, "Inya mama, kuyako, inya unya pali mukalingizga koka, kwenda wana kuti yayi, Chiuta kuwuka kutovwira." E Khristu. Ŵayowoya mama Chihana. Ameni. Ŵayowoya dada Mwandira, makani ngakuru agha. Amama nikondwesa kuti wakani aŵa lero mbanyinawo anyaMulauzi? Imwe. Ŵapapi ŵachitenge nthena na nchindizgu, wa mkamwana ungabuda? Ungamunena nyokovyala wako. Ayo, kuvwala chiko kuchiteki amama. Unganora kilimo? Uno. Tawonga mama. And kuno ŵiza kuti wachema ni Brave cha, wachema mbanyinawo. AnyaMulauzi? Ameni. So mbaseŵere ŵawo, ŵaseŵere ŵawo so. Monile mose mpingo. Ya, chakwamba ine kuthokoza ŵadada Mazunda, pamoza na mwana wane NyaMulauzi, ŵalongola picture yiweme chomene pakati pa chigulu ngati pano na ku ŵaliska ŵithu na ŵalendo ŵithu wose tili muno. Chifukwa cha kukhala kwa mtende uweme ncho chifukwa mahono tikusanganaso pa zuŵa ili. Nyengo iyo tikapangiranga ukwati wa ŵana aŵa tikamanya kuti pamalira penepara. Kwe kulongola kuti nkhalo yawo na nchindi zawo umo ŵakukhalira mu family mwawo, lekani mahono tikusanganaso. Pa chifukwa ichi ise tili ŵakuwonga kuti, e Khristu, pitirizgani umoyo winu. Moderator, session clerk, aseŵere ŵanyane, na mpingo wose wa Beria. Ŵalendo, ŵamama, ŵadada, ŵanyamata na ŵasungwana, na bridal shower yose, komiti yose. Ine ni wakuwonga chomene. Chifukwa kuŵa mupapi kuti tiwone vinthu vya mtundu uwu, nkhuwona kuti Chiuta kuchanya uyo tikumupemphera, usange nadi tikumulirira mu mzimu na unenesko, Chiuta wakulongola minthondwe pakati pa moyo withu. Nchipusu yayi, apa titole kuti banja la chisanzo. Nili kuchewa soneti, banja la chisanzo. Usange tikuya mfundo iyi, chikung'anamula kuti banja lakuti lakhazikika mu unenesko, lakhazikika mu kugomezgana, lakhazikika mu kupulikana, lakhazikika mu kuvwirana, lakhazikika pa chilichose. Ŵabale, panji taŵanyakhe tikutondeka, tikuwoneka chitemwa pa gulu apa nthena, usange takafika ku nyumba zithu, mbwenu nkhulande zamba kutaka. Ngani mwanakazi wako wa, ngani mwanarume wako wa. Vinthu ivi taviwonerapo. Kweni mwana wane ine nakuwonga, nchipusu yayi kuti mfumu wako wapange manage and to decide kuti mpaka wapange occasion yose iyi. Wawonamo vipambi vinyakhe mukati mwako umo iwe uliri. Kutemwa, kugomezgeka, ivyo ukulongora ku mfumu wako. Ndi chifukwa chake vyapangisa vyose ivi. Otherwise, mwana wane uŵenge karumaruma, panji uŵenge munthu wambula kupulikira, mwanarume wangaghanaghana vya mtundu uwu yayi, kulije. Paine nanga ine ningachita yayi. Chinikondwesenge nchivichi, chinikondwesenge nchivichi kuti mpaka nifike pa stage ngati ni iyi, usange mwanakazi apa nakhala mbwenu choko, apa nakhala na mwanakazi mbwenu choko. Wa mwanarume uchite kufumangapo pa nyumba, wamufwasa kunyake, ukusakwiza pa nyumba yako nkhaŵa biru na mwanakazi wako. Ningapanga ivi yayi. Ningachita cha. Kweni mwana wane, I'm speaking this from my tip of my heart. Umo wakulira, kufika pa stage yako iyi, ine ngati kuŵa go-between winu, pa Mazunda na iwe, chikaya cha kwa Mulauzi, tinakhalepo nawe pasi kuyowoya nawe kuti mwana withu leka kukhala nthena cha. And tikukhala tili free. Palije kalikose kakuti panyake kuti iwe wakhwe watikhwaza kuti adada, ine Mazunda ŵanisuzga mwakuti mwakuti. Mwize kuno muzakanivwireko. Undizepo dandawuro kuno kwa ine, yayi. Mpaka mahono mpaka celebrate ya 10 years anniversary of your wedding. Nchipusu cha, ise nase mwana wane ukutipasa chikanga chakuti tikwafulira kuti ukhala, tikumanya kuti mwana withu wachita chivati wali ku banja, wakukhala mwakufwasa. Nawonga chomene seŵere wane, mwana usange pamene wapokera vitumbiko ivi, nati kuti wakapanga ulimi nambula kwenerera kwa mamavyala cha, kulije icho. Usanike nyoko wako wakunthirapo pa iwe wa mwana uwe wakana mwaŵi wakuti amama vyala ŵakuchita nane ichi ŵakunitemwa. Ipo ine nikhale munthu ndi amama, adada ndi ŵalemekezi. Wapulika pakweru kuti atata jana ŵako awo mbasevere ŵane ŵali kutayika ni kale chomene. Mufumu wako uyo walereka na mama awo. Kweni chifukwa cha mwanarumi nayo waŵa wazeru wakuchindika ŵapapi ŵake, ndi chifukwa chake wafikira pa stage ngati ni iyo. So mukole makora mfumu wako, pulikanani makora. Ŵaliska mazgu ŵaŵerenga apa agha, ni mazgu ghaweme chomeni kwa Korinte kura. Mazgu ghara usange ghangakhala pakati pinu, ngachitemwa. Please, palije chinthu chinyake chakujumpha chitemwa cha. Chitemwa chinyake chikuŵapo chakupusikana waka nthena kwanga mukutemwana nthena, kweni apa milimo ndiyo yikulongora, chitemwa chikulongora na milimo yake. Nimuphalireni kutaka ine na panji na brother utaka tikutemwana, bodily tikutemwana, kweni pasi pa mtima chitemwa chichake mbwe chikusoŵa. So imwe chitemwa chinu icho yezgani kuti chiŵe chitemwa chakufikapo umo mwakhalira kufuma pa 1 year kuzafika pa 10 years. Kuti mwana mwana kuti mukatorana kuti muna 1 year cha. Kwe munena pa date la mukatorerana lira kuzakafika pa mwahuno is 10 years. Khalani mukati mu mtende, Chiuta wamutumbikeni, Chiuta wamudangilireni na kumurongozgani. Kwakuruska vitumbiko vinu vili mu muliska. Chonde, muliska ni munthu wakutumika, ni munthu wakuzozeka, usange wakuperekapo vitumbiko pa imwe. Manyani kuti nthowa yinu yili mu vitumbiko. Chiuta wamutumbikeni. Ine ndili munthu wakuya chomeni, nakhala chomeni vinthu vinandi. Sono munigowokere mwakati mutaya nyengo, Chiuta wamutumbikeni. Ameni. Muunenesko, mu zinyumba myake umo muli tuma red ant, red ant. Yo, tawonga, leka Fumu imutumbikani. Nanga nyengo yachimalira kweni ndikadakonda kuti bambo Andrew mwina m'malo mwa alendo ena onse mukhoza kutiyankhula. Takuthokozani kuti mwafika. Moderator, mpingo, ife kuno ndife osangalala kuti tabwera kudza ku anniversary ya mnzathuyu imene 10 years anniversary. 10 years is not a joke. You've gone through so much. Anali ma temptations, analinso zina ndi zina zochitika mumaso pabanja memakhalira, koma Mulungu anakutsogolerani mpaka mwakwanitsa 10 years. So don't take it lightly. You must always thank God kuti mwakhala limodzi kwa zaka zonsezi. Ndiponso tili ndi chiyembekezo kuti kutsogoloko zipitiranso, mwina dzakhalanso ndi 20 years anniversary, mwinanso 30 years anniversary, 40 years anniversary. Zonsezi zikuchitika mu dzina la Mulungu. Tikuthokoza kwambiri. Thokoza bambo Andrew, vakuyowoya vayowoyeka viweme vyakuzirwa vakulimbikisa kuwonga. Ineso nga muliska pano ndimuwongani tata Masunga na mama Mulauzi chifukwa cha ntchito iyi mwachita yikuru yakuzirwa. Fumu Yehova wamutumbikani kwakuruska kuti mucheme ŵamama ŵazakaŵepo, ŵadada ŵazakaŵepo, ŵadada na mama Harakuna nawoso ŵaŵepo, pachita muwongani chomene. Fumu imutumbikani. Ine nga muliska, niŵawonereko ŵadada Mulauzi. I have my part, my part is a priestly blessings. Vitumbiko vakufuma ku mtumiki wa Yehova. Banja ilo likulimbana na muliska, likuŵa makora cha. Kwa muliska, ndiyo wakusunga kuti vitumbiko vinyaji kwa ŵana ŵake. Pali parental blessings, kwa mama na ŵadada wose ŵakutumbika ŵana ŵawo. Pali ma spiritual blessings, priest blessings, kufuma ku mtumiki uyo wakumuteŵeterani. Pali spouse blessings. Mazuna makumi ghali viyende chakwamba Nyamulauzi wakutumbikeni. Nanga unganozga kunyake uku vibwezi mayi kuva nyake para Nyamulauzi wakudandaula kwendapo. Because she's keeping spouse blessings. Para mwanakazi wako kuti mwende makora, she means. Ngana ndikapo wafikapo kuti iwe uyende vichi? Makora. Ayi, pa chibwezi nanga ngati mwende makora uko kuchitikapo. Nawe si Nyamulauzi, ngana believe ndiye wakusunga your spouse blessings. Vitumbiko ivi muvirondezge. Parental blessings, kwa papa. Spouse blessings, va mukati mu nthengwa, mwanarume na mwanakazi. Priest blessings, vakufuma mukati mu mtumiki olo ŵarongozgi ŵa mpingo. Spiritual blessings from above. Vyose ivi para vafika mu nyumba ya munthu, nyumba ikusinthika. Fumu imutumbikani, tikuwonga kuti, "E Khristu." Nipemphenge sono amayi busa kuti atilandirire alendo na pemphero, mama muliska Munthali, nani uyo? Yewo. Mungamuyowoyera Andrew muzanga uyo. Tipemphere. Muli ŵakutumbikika Yehova, kwizira mu zina la Mwana winu Yesu Khristu, tikumuwongani kwakuruska Yehova chifukwa cha zuŵa la mtengo wapatali ngati ili Chiuta Ŵadada, penepapo ŵanyithu ŵakusekerera chifukwa cha kukhala mu nthengwa mu vyaka 10 Chiuta Ŵadada, ntchipusu yayi, ŵayenda mu vinandi Chiuta Ŵadada. Kweni imwe Yehova, mwaŵapasa mtima wa kuzizipizga, mtima wa chitemwa, icho chifukwa tose tili pano kusekerera lumoza na ŵanyithu aŵa. Yehova, mukati mu nyengo ino ya sono, penepapo mwayimika ŵalendo ŵali panthazi pithu Chiuta Ŵadada, ŵafuma ku malo yakupambanapambana, kwiza kuzakapanga witness anniversary iyi ya ŵanyithu Chiuta Ŵadada. Muwongeke chifukwa cha ŵalendo awo Chiuta wa lusungu. Yehova, mukamanye kuŵatumbika chifukwa cha kufika pano. Kweniso Yehova, pali ŵanji awo ŵazirathu mukati mu nyumba iyi Chiuta Ŵadada. Ŵatumbikani ndipo Chiuta wa lusungu kuti ŵakamanye kukhazikika mukati mu nyumba iyi Chiuta Ŵadada. Tamuwongani kwakuruska, kwizira mu zina la Mwana winu Yesu Khristu, uyo ni Fumu na Mutaski withu. Amen. Malo mapiko ghose ni kule kuchasi. Kamwana yake kwa matunda. Apo ŵalendo ŵamkukhala pasi, tipempherengetu ŵadada Nkhandwe ŵayowoye program na umo tenderenge para tafuma pa hepule. Kweni before that, tiperekenge vyawanangwa vya chisopo. Ŵatata, kuti yowoyere tata Nkhandwe. Ya, nipemphe ŵalendo kuti sono kakhalani. Monile mose. Ya, ŵangu ŵapo ŵanyakhe awo ŵayenera kuti ŵayowoye m'malo mwa ine kuyowoya pano. Kweni mu lupusu niyowoye kuti na kuti para tikufuma pano, Veneso, pamoza na bridal party, na ŵanyakhe ŵakuti kukajambisa photoshoot, kufuma kula, 1 o'clock nditi ku holo papa pa recreation apa, pa kula ku Jeso pakuchedwa cha 1 o'clock muŵe ya mwenemumo. So ndipo nakuŵatakani mmanyiseni kuti yayi, uku nkhwamba waka, kweni vichali kurutilira, ku holo uku ndiko nako vichali kurutilira vinandi. Yewo. Wanga, iwe sono DJ Kasumo, nanga tingayise mchalichi muno tiye tiperekere waka uku. Tipereke vyawanangwa vitanozgera ise ngati mpingo, pano ngati vestry, aŵanozga mapangano, mbali zili nkhuni mwatikaya. Ŵazamutovwire muone kuti mbali yanyakhe ya mapangano, mbali ya mapangano oro na doro, mbali ziya zili nkhuni kwali. O, zili uko. Ye, utipempheko so na ŵanyakhe ŵatovwire. No, yes. Tiyeni tipereke vyawanangwa vitamunozgera vya chisopo. DJ. Tiwonge. Chiuta Ŵadada tikwizaso pamaso pinu Yehova kwambula kuvuka. Mwamba nase kufuma mulenji mpaka sono muchali nase, zina linu Chiuta Dada lichindikike. Kupa nkhuŵa navyo cha, kweni kuŵa na mtima wakupa. Taŵanyakhe Yehova tili navyo muli kutipa, kumutanjira mu nyumba iyi Yehova tili navyo mu mathumba vili mwenemumo. Kweni pakuti mtima wakupa tilije ndimo tifumirenge mosonthenana. Ndipouli Yehova awo ŵanjizga mu mathumba kupereka vyawanangwa ivi. Pakuti mweneko kutisakatisa ndimwe, mulutirire Yehova kuŵasakatisa. Mwakuti nyengo yonse viŵengemo vyakukwanira iwo, kweninso na vyakuwezgera kwa imwe. Pakuti mupi wa vyonse Yehova ndimwe. Tumbikani vyawanangwa ivi, kweninso pa milimo yonse iyo vyamkumanya kuteŵeta. Mu zina la Yesu Khristu tamuwongani. Amen. Tichali chakuyimilira, tijalenge chisopo chithu pakuimba Sumu 249, verse 1, 2 na 5. 1, 2, 5. 249, Ndimbenge vyakuziziswa vya Muwomboli. Ndimenge yakuziziswa vya momboli wane. Wakaseka uchindami wakatora kavari ndimbe, ndimbe nakuziziswa vya muwomboli wane, ndimbe pamo na ŵatuŵa pa murunga wa moyo. Ngapulukira mtengere wakisa kandi penja, kukaya watetesera sono ndile munthu wa imbe. Imenge ngakuziziswa vya muwongoli wake. Ndime pamo na ŵatuŵa pa murunga wa moyo. Yesu wati wende nane, ndisuke nikafikeko. Kuti kaze chaŵa Tata, Tata waku Kotoleka ndimbe, ndimbe yakusisisa, na muwomboli wane. Ndimbe pamo na ŵatuŵa pa murunga wa moyo. Amen. Tirombe. Werani mu mutende ŵana ŵa Chiuta, mukaŵenge mu mutende na wose awo mukhala nawo. Mungakawezeranga uheni ku uheni chara, kweni katondani uheni wose pakuchita urunji pamaso pa Yehova. Fumu yeneko yiŵaliske chisko chakhe pa imwe kulevu na kulenga. Na ise tose tili pano. Tsono wezi wa Fumu yithu Yesu Khristu, na kutemwa kwa Chiuta Ŵadada, na sangano la Mzimu Mutuŵa vikhalenge na imwe mose, kufuma kuno ku sono, na kuyakafika ku muyaya swi. Amen. Amen. Sono tikufuma, DJ. Dangira bridal party. Banja la Chisanzo, panthazi. Wenu. Banja la Chisanzo Nixon. Nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Pangenge pepe katatu. Maluwa ya Yesu mchanya kweni njeri. Pangenge popo. Hey, DJ. Yo, one, two, three. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. DJ, nyimbo, nyimbo, nyimbo. Hello, Mister D J. How are you, Mister D J? Ritepile wena D J. Bosoke wena D J. Tala Mister D J. Jezebeli tumala D J. Sidi Stevie Mister D J. Tala wena D J. Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No limit. Good and the good and the good life. We put the good and the good and the good life. We put the bad in the past, now we alright. Yeah, yeah, Kaylani, I got you. Yeah, yeah. And it's a feeling that I can't explain. How you make it and your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now, so you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. I put my team in position, now they making a killing. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with 'em, ordering bottles of the ace when they send 'em. Till it ain't enough space up on the table to fit 'em. Go ahead and raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting brighter. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league, we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. The good life. We put the good in the good in the good life. I said the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Yeah, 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 yeah. Uh, pour some Clicquot in a glass, have a toast to success. No looking back from here, no more being broke and distressed. I put my heart into this game like I opened my chest. We only pray for more M's while you hope for the best. We make these plays, man, I'm finessing these checks. Time's up for everybody, I'm collecting on debts. And I swear the champagne just tastes better on jets. I'm just out here being great, man, this as real as it gets. I put my team in position, now they making a killing. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with 'em, ordering bottles of the ace when they send 'em. Till it ain't enough space up on the table to fit 'em. Go ahead and raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting brighter. Yeah. Straight up from nothing we go. Load up. Higher than the highest skyscraper. No little league, we major. Yeah. The proof is in the paper. You know. We put the good in the good in the good life. The good life. We put the good in the good in the good life. I said the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Eh, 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 eh. Damn right, from the bottom we rise so high. Now we cutting skylights. We building an empire. We owe it all to each other. Just look at us right now. Destined, we so good right now. Legend, here's to you and I. Raise 'em to the sky. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright. Yeah, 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 yeah. You know. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. I said the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Yeah, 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 yeah. Uh. When I look at you, I see the ever very air I breathe. I see the sun, girl, how you shine on me. Niko mzima kwa sababu ya wewe tu. And when you talk to me, I hear the angels, I can hear them sing. I hear the sound of our eternity. I am blessed to be your man, this much is true. Ooh. And know that I am, I will happily give to you, baby, if you take me, ooh, girl. See, forever something I just can't do. No, not without you. I want to money, oh. I want to money, oh. I want to money, oh. Atwende kwa mama, papa, yo. Oh, I want to money, oh. I want to money, oh. I want to money, oh. Atwende kwa baba na mama yangu. Mm. Venye kupenda maradhi ya moyo, ntampenda nani? So mfupa mwenzi ukibogoyo, utantesa hani? Vile mate wanakumezea, kuto wanakumendea, ni pressure kizunguzungu. Ah. When you smile, when you smile, mm, when you smile, when you smile, baby. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Yeah. Atwende kwa mama, papa. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu. Now and forever, we'll be together. I want you only. Holy matrimony, say you'll be with me. Say you'll be with me, say I do, baby. Say I do. Unitekeze, mami. Nikiwa na wewe, nipe nilewe. Mm. Oh, japo kidogo. Unitekeze, mami. Tukiwa chumbani, barabarani. Wasafi Records. 1 year I'll be back, I promise you. 1 year is too long. See, it's abroad though. Let me just go. I promise you I'll be back. 1 year. Promise. I promise you. You know I love you. I love you too. But 1 year. You again! Yeah, yeah. Oh, no, no, no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, hey, hey, hey. Go tell your papa, hey, say na me dey come for you. Eh, iyo gogo, iyo gogo. Kainje nange bishop na egadigo. Iyo gogo, iyo gogo. Kainje nange bishop na ifadigo. Eh, today na today. And when I finish, you go know say na me, yeah. Eh, as you dey the delay. To prove my loving, you must chop my money, yeah. 'Cause my bank alerts na bagam, my checking no dey bounce. My mansion all na badam, baby, take a look around. My bank alerts na bagam, my checking no dey bounce. My mansion all na badam, make you take a look around. Hey. Aye, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Hey. Aye, yeah. Oh, hey, hey, hey. Go tell your papa, hey, say na me dey come for you. Hey. Iyo gogo, iyo gogo. Kainje nange bishop na egadigo. Iyo gogo, iyo gogo. Kainje nange bishop na ifadigo. Eh, like play, like play. The person wey wan chop you run dey beg to stay. Hey, dem say I dey craze. Say which kind love be this? They don't know how I feel. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, let me hear you say I do. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, baby, muna gige bio. 'Cause my bank alerts na bagam. My checking no dey bounce. My mansion all na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam. My checking no dey bounce. My mansion all na badam. Make you take a look around. Aye, yeah. They come for you. Eh, iyo gogo, iyo gogo. Danger na nke bishop na egadigo. Iyo gogo, iyo gogo. Danger na nke bishop na ifadigo. Eh, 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 yeah, yeah, yeah. Eh, hey, hey, hey. Ima no dirizi yo. Eh, ima kwa oge mbido. Eh, ima kwe fizinji yo. E fizinji yo. Ima kwa dindin mbido. 'Cause my bank alerts na bagam. My checking no dey bounce. My mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alert na bagam. My checking no dey bounce. My mansion on na badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you. I still the praise say I do. Ah, yeah. Go tell your papa say, I be the go for you. Yo, go, go. Yo, go, go. Eke na nke bishop na egadigo, egadigo. Yo, go, go. Ifadigo. Yo, go, go. Ifadigo. Eke na nke bishop na ifadigo, ifadigo. Eh. African, Caribbean, dance tune color. Walai, walai, oh, say, baby, baby, come over. Let's go and dance over. Ochimanyo, my lover. Wagala new baby lover. Oh, Kati, what a Kati. Oh, Kati, and don't get good Kati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Twende mama hani. Disco, disco. Pata basikiti. Disco, disco. Twende basikiti. Disco, disco. Na machine gun. Disco, disco. Amagulu wanikanyo. Emikono wanikanyo. Wamachusa nendodo. Yenkukoneke nyondo. When you see me, I'm stress free. I don't wanna stress you, no, no. When you see me, I'm stress free. Eh, okay. Kalas! Kalas, kalas! Kalas! Hussein, kalas! Oh, Kati, what a Kati. Oh, Kati, endonge kuta Kati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Twende mama hani. Disco, disco. Pata basikiti. Disco, disco. Twende basikiti. Disco, disco. Na machine gun. Disco, disco. Yeah. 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 Rrr. Weka juu. Eh. Weka juu. Mikono juu. Eh. Mikono juu. Cheza tu. Eh. Cheza tu. Mikono juu. Eh. Bam, bam. Amagulu wanikanyo. Nyo. Emikono wanikanyo. Nyo. Amachusa nendodo. Dodo. Kukoneke nyundo. Nyondo. Munipe basikeli. Acha nende mali, unipe basikeli. Aya. Eddy Kenzo Masaka. Oh, Kati, what a Kati. Oh, Kati, endonge kuta Kati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Twende mama hani. Disco, disco. Pata basikiti. Disco, disco. Twende basikiti. Disco, disco. Na machine gun. Disco, disco. Yeah. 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 Hey, hey, hey. Now I give you my testimony. I'm party. So I'm using my sense to dey gather the properties. Eh. Okay, now. No time, no. Like the Statue of Liberty. Nobody knows tomorrow, so I be holding my destiny. Yeah. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Je m'appelle Chop Money. Eh, it's good to be saving for rainy days. Na so, 'cause you know easy, yeah. Life is so delicate. Oh, oh. So make una see me as evidence. Baba God, now my confidence. Yes. His blessings are endless. So, hey. As if it's in a jungle. Oh. Some people they bubble. Oh. I continue the struggle. Oh. The struggle, they double my hustle. Oh. As if it's in a jungle. Oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money, I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Testing, testing, one, two, three. Okay. Je m'appelle Chop Money. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beats, I'm giving them it, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony. Baby, ndiwe wangeli wanga. Ninaenda muyalo sinina kufeze. Ndiwe wangeli wanga. Ninapita na chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kansi ngenze kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. On a beautiful day, nange namo nisakile iwe baby. Kupeza mukazi, ya bala Brazilian hair, Brazilian hair, Brazilian hair. Sinezo ziba. Alidi letu na chikondi. Wenze kuti mami, nenze wosowa. Wenze kuti mami, nenze wosowa. What took you so long, my baby? What took you so long, my baby? Oh, ah, mm. Baby, ndiwe we mungeli wanga. Ninayenda mu vyalo sinina kupeze. Ndiwe we mungeli wanga. Ninapita na chalo sinina kupeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kupeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kansi wenze kwa George, kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Sancho, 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 Sancho. Kuli ŵaja ŵenzo panya mutima wane. Ndeta shale sakabumba pakuntungulula lelo. Ŵaja ŵena ŵenzo telekezenge. Sancho, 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 Sancho. Ŵaja ŵena ŵenzo nilangiza njira ine. Iwe, ndiwe, we mungeli wanga. Ninayenda mu vyalo sinina kupeze. Ndiwe we mungeli wanga. Ninapita na chalo sinina kupeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kupeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kansi wenze kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. Odi baby, nawela niho. Kwa George. Konkonko baby, sekula wewe. Kwa George. Ndiwe we mungeli wanga, ninayenda mu vyalo sinina kupeze. Ndiwe we mungeli wanga. Wali akalanjanya kakongolenko, ani na imwe ndrama ka Expert Zone, Big T, Dangote, Mister Sa, Sax Mazafuka, yeka yeka na wonse ma D J, Amunisha, Ako Patison, eh, Cherabo Dancers and the crew. Daliza, Daliza, Flavor, ndakuona. Extra Auto, Ivulini, Shugo na Mister Mateo Ngulube, Keyboard, Jazz, Selemani, Mahoni, ndakuona. Jack, Harry Potter, Dalizo, Kwiransi, Mwaka, na Chiki Boy, Combo Champs, don't forget him. Roni, Roni, Vanakonde, Chikondi, Mbiri, Bray, Alika, Jaiman, Savannah na Boss Kange. Papa Supe, Doc Sakulanda, ila senkoni manyereti. Ah. Ale, iwe, kondisa love, mama, break up, ma. Ale, dance ya love, mama, nyeta, ale. Hey! This one be a Senki Sugar production, just so you know. Yeah, yeah, yeah. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, amen, amen, amen. You see everything. Even the deepest secret of man, Lord. Expose every evil. Consume every wickedness. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You got fire in your eyes, Lord. Nothing hides from you. You see everything, Lord. Even the deepest secret of man, Lord. Expose every evil. Consume every wickedness. Give us the victory, Lord. Come and manifest yourself. Consuming fire. Come and manifest, Lord. Hey, consuming fire. I bow before your throne, Lord. Yeah, consuming fire. Yes, you are. Fire, consuming fire. I bow before you, Lord. Yes, you are. Yes, I am. Set my heart on fire. Make me a shining light. Set my soul on fire. Manifest yourself through me. Speak through my voice, Lord. See through my eyes. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Set my heart on fire. Make me a shining light. Set my soul on fire. Manifest yourself through me, Lord. Speak through my voice, Lord. See through my eyes, yeah. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. We worship you. Yeah, consuming fire. I bow before you. Yes, I am. I love this part. Come and manifest yourself. We call you by your name. We beckon on your power. Hallelujah. Come and manifest. You are Alpha Omega. Oh, oh, you are Alpha Omega. I worship you today. You are Alpha Omega. Oh, oh, you are Alpha Omega. I worship you today. Alpha and Omega, the reason for my living. Oh, the I am your faith. I worship you today. Your kingdom from everlasting to everlasting. You're the beauty of all creation. I cry, "Holy, holy, Lord, you reign." This is who I call you. Alpha and Omega. I sing halle-, hallelujah to the King of glory. This is who I call you. My Alpha and Omega. Alpha and Omega. Lion and the tribe of Judah, you're still the reason for my living. You're the one who was and is to come. All creation bow before you. Lord, I praise you, magnify you. You're the glory in my song. Lord, I worship, yes, I worship. You are the living God. Alpha and Omega. Hey, Alpha and Omega. Alpha and Omega, I worship you today. Hey, yeah. Oh, oh, oh. Alpha and Omega. Yes, I worship you. I lift my voice to you. There is no one like you. Oh, my Alpha and Omega. Alpha and Omega. Yes, I worship you. Lion of the tribe of Judah, great and mighty God, you are greatly to be praised. Baleta.